I le aso nei kāiga kua tou kaku mai ai muʻa o taka tau manogi i le palokia o Hihifo i le fakolo lenei o Tufuʻone. Kāiga lenei o le fafine lenei ko Maliaʻana Neti e fai ia le gaʻoi lenei ko le tui kasoa, ko ia lenei ka tou fakafelavei ki ai. Ko le kaku mai i le aso nei Maliaʻana, ko le fia ʻilo tāfito ki le gaʻoi maʻuiga lenei e fai e koe, ko le tui o kasoa manogi. E mafai muʻa Maliaʻana ke aga o fakasāsā mai pe ko ā faʻasiga manogi e ke aga o teuteuʻi ke tokamālie mo ka teuteu sau tuigā kasoa? Io, mālō Soana. Ko nei ko ano aga fai o manogi, o ne fai tio mai koe ki ai. Ko fā sola, ko mole fai fā lala, fā sea fai mo fā koli, maʻua loku laika. Ti mo neʻa alā ia ke tinu ai la ko gā malamea, gā mosokoi, mo fā tiale fai mo tanetane loa e kau aga loa o fai, o saka muʻa ke neʻa, ti au aga loa fakamanogi ʻape. Mo nei loa neʻa tinu ko plastique fai e aga kita o fai teuteuʻi ake. Tokamālie fuli loa nei au manogi la Maliaʻana. Ko manogi fuli anei e fakasāsā mai e koe la e maʻua fai ko lotofale lenei o ʻou la? Io, maʻua, ku tuʻu fai ia i fafo nei, i fafo. Maʻua fuli fai au i loku la. Io, tiale fuli fuli. I lakaga loa lenei kāiga ka kotou mamata mai, kae aga muʻa Maliaʻana faifaitaki atu lana faʻasigā aga o tui lana kasoa manogi. Kae ia gā fā koli. Gā kai ai ana fā koli, ti visi foki au o tui ai. Ti ko ficelle papālagi la fai e fakaʻaoga e koe la Maliaʻana? Io, ko ficelle fai la ia e toʻo mei koloa la. Lakaga loa lenei kāiga ka kotou mamata mai ai, kua ʻoki loa le tui o le kasoa, ko le temi loa lenei ka soko atu ai loa ki lona tinu. Maliaʻana, na kua fualoa lau aga teʻeteʻe mai ia le fakasoko o le gaʻoi lenei o tui kasoa? Kua fuafualoa fai ia la kua fai ia lenei gaʻoi la, talu la kua ʻau ki lenei ki ʻUvea nei. Ko le gaʻoi lenei e ke aga fai la Maliaʻana e toe tokoi tāfito ki le maʻuli o ʻoti mo lotofale? Io, tokoi e mālie foki, e na mālie foki lenei ʻaneʻi. Se fai foki pe la tola gaʻoi papālagi loa kua ʻoki ai māsina kae mālie lenei. E maʻua fai foki e kāpau e tui fai ni au gā kasoa i vasa ai sosolo la. E maʻua fai loʻu maʻuli. I nei mo kāpau foki e ʻau a fenua la fakaʻau mai e ni kasoa, e maʻua fai foki e ke fuko ko maʻuli la fai neʻa alā lotofale la. Feʻauga e fai. Kāiga mamata mai, kua kātoa atu teuteu o Maliaʻana o ʻuiga ti mo lana faʻasigā aga o tui ai kasoa manogi. Kotou tio mai, tuku lākau aga fakaʻaoga, naʻe kese lona manogi ti mo lona malipo. Mālō.